Tóɖo mǐtɔn lɛ́ɛ, mi kúdó zǎnzǎn. Égbé nyí axɔ́súzangbe azǎn 3gɔ́ ɖo liyasun mɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ asú kpó asi kpó e ma ɖó wǎnyíyí dín nú yěɖée lɛ́ɛ ǎ ɔ́, zǐngídi ɔ́ ná sukpɔ́ ɖo hwɛndo yětɔn mɛ ɖo égbé. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú ǎ, hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló dɛ̌dɛ̌ din ɔ́, mɛ énɛ́ asú nú we alo asi ǎ ná nyí kpíkpétɔ́. É ka nyí akwɛ́ sín akpá xwé wɛ ɔ́, è ɖɔ ɖɔ jló akwɛ́ lí ɔ́, é ná hún nú we kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn ɔ́ gbe. Ɖokpó mǐtɔn e ka nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ Jupiter ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ è nǐ bló dɛ̌dɛ̌, è ma ɖu nǔ zɛ xwé wú, è ma nu ahan zɛ xwé wú ó. Có ɔ́, mi ka lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ jló azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, wǔvɛ́ gěgé ná tín nú mi ɖo azɔ̌ sín akpá xwé, ɖó étɛ́ wútu? Nǔ e mi lɛ́n bó ná bló ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná yá wǔ nyí wiwatɔ́ ǎ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín tántɔngɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló mi ná tunwun ɖɔ jló xomɛsin kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, amɔ̌ xomɛsin énɛ́ ɔ́ kún ná nɔ fínɛ́ káká bɔ zǎn ná kú. Bléwún din ɔ́, nǔkíko ná lɛ́ wá hwɛndo ɔ́ mɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí égbé ɔ́, mɛ énɛ́ asú nú we alo mɛ énɛ́ asi nú we ɔ́, a ná ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. É ka nyí akwɛ́ sín akpá xwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖɔ a ná ɖo ganjí ɖo akwɛ́ sín akpá xwé. Akwɛ́ lí ɔ́, é ná hún nú we bɔ nǔsísá ná tín nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mǐtɔn e ka nyí Taureau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpá xwé, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bɔ ɖagbe ná tín nú mi. É ka nyí azɔ̌ sín akpá xwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖé nú mi ó, mǐ kún mɔ xomɛsin ɖé ɖo akpá énɛ́ xwé nú nɔví mǐtɔn e Taureau lɛ́ɛ ó. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín tɛnnɛgɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe ná tín nú mi. Fífá ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, kɔnɖókpɔ́ ná ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun ɖɔ jí mɛ énɛ́ asú nú émí alo mɛ énɛ́ asi nú émí ɔ́, mimɔ tɔn ɔ́, é ná ɖibla nyí égbé sín azǎn gbe. Mi ka nyí Gémeaux ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpá xwé ɔ́, mi ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌. Mi ná bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́ sín akpá xwé, ɖó akwɛ́ ɖó nukún mi ɖe bó ɖu axɔ́ ɖé kɔn ɔ́, akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn ɖě ná wá gbɔn, é sɔ́ ná wá gbɔn mɔ̌ ǎ. Có mi ka lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e Gémeaux lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Pluton, planète énɛ́ ɔ́, é já zɔ́n bɔ wezun ɖé ko kán ɖó azɔ̌ yětɔn mɛ. Zǐngídi e wó ɖó ɖó azɔ̌ yětɔn mɛ ɔ́, azɔ̌ ɔ́, é ná jɛ kpikpa yě jí bɔ è nǎ jɛ le tɔn ɖu jí. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpá xwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e Gémeaux lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú yě ó. Mi mɛ ka nyí agǎsá, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó planète e ylɔ́ Jupiter, planète énɛ́ ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔnɖókpɔ́ ná ɖo yě tɛ́ntin, amɔ̌ è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú xomɛsinsin, xomɛsin gbagbagba è nǐ ɖe kpo ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi mɛ ma ka ɖó asú, alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mɛ énɛ́ asú nú mi alo mɛ énɛ́ asi nú mi ɔ́, é kún nyí nǔɖé bɔ mi ná mɔ ɖe dín ó. Mi ná kpé gbɛtɔ́ pɛ́pɛ́, mɛ nú mi ma ɖó nukún mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖɔ jí ɖó é ja nǔ jɔ nǔ wá xá mi gbé ó. É gosín énɛ́ jí ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú mi mɛ nyí Cancer lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpá xwé ɔ́, è ɖɔ è hɛn ɔ́, è nǎ bló plaisir nú mɛɖée, è ba akwɛ́ káká bó mɔ, è nɔ bló plaisir nú mɛɖée. Nú a mɔ akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn wɛ sɔ́ a hɛn a bló plaisir nú hwiɖée, é ná wa ɖagbe nú we. Có a ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpá xwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó nǔ ná cikɔ nú we kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Ényí azɔ̌ sín akpá xwé wɛ, è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖě ba bó ná bló, linlin ɖěbǔ ɖě ɖo bló émí ná bló nǔɖé ɖo azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, è nǐ tɛ́nkpɔ́n sɔ́ linlin énɛ́ bó jɛ azɔ̌ tɔn wa jí. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 21gɔ́. Mi mɛ e ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔkíko ɔ́ ná ɖe kpo kpɛɖé ɖo xɔ mitɔn sá ɖo égbé. Nǔkíko ɔ́ ka ɖe kpo ɔ́, mi bó tunwun ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá nɛ́. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Mi ní ma ɖɔ jí ɖó mi ɖi ɖó nukún nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé, bó ná mɔ mɛɖé tlóló bó ná jó émíɖée dó ná, é kún nyɔ́ nú émí ó. Ɖokpó mǐtɔn e ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖo akwɛ́ sín akpá xwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖé nú mi dín ɖo akwɛ́ sín akpá xwé ó. Amɔ̌ ɖě mi ná bló gbɔn akwɛ́ ɔ́ ɖě ná jɛ ɖě jí, ɖě ná jɛ ɖě jí ɔ́, è ɖɔ jí énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ ná nyí linlin mitɔn. Mǐ ka wá lanmɛ ná ɖo ganjí sín akpá xwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. É ka nyí azɔ̌ sín akpá xwé wɛ ɔ́, è ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn, é já hɛn ɖagbe gěgé wá nú nɔví mǐtɔn e nyí Lion lɛ́ɛ ɖo akwɛ́ sín akpá xwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 28gɔ́, 28gɔ́, é wɛ nyɔ́ nú nɔví mǐtɔn e nyí Lion lɛ́ɛ. Mi mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun asú kpó asi kpó sín tɛ́ntin ɔ́, xógbɛ́númɛ, nǔmɔjɛdo ɔ́, é ná sukpɔ́, bɔ énɛ́ ɔ́ ka ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, hwɛ ní ma ɖó nukún nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé dín ó. É ka nyí akwɛ́ sín akpá xwé wɛ ɔ́, mǐ nɔ ɖiɖɔ nú nɔví mǐtɔn e nyí Vierge lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ yě kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ ɔ́, è kún ná ba akwɛ́ kpo ɖo égbé ó mɛ. È nǎ mɔ akwɛ́. Amɔ̌ ɖě ɖó nukún yěɖée bó nyí miliyɔ́n miliyɔ́n ba yěɖée ɔ́, è ɖo ɖɔ jí ɖó énɛ́ ɔ́, é kún já jɛ alɔ mɛ nú yě ca ɖo égbé sín azǎn gbe ó. È nǐ ka bló dɛ̌dɛ̌, má nyí mɔ̌ ǎ è nǎ gblé wǔ ɖó ta, alo è nǎ gblé wǔ ɖó afɔ. É ka nyí azɔ̌ sín akpá xwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e Vierge lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó è nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó linlin yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ná nyí wiwa ɖo égbé sín azǎn gbe ɖo ajɔ̌ alo azɔ̌ yětɔn sín akpá xwé. Wěkwín è ka ná zán é wɛ nyí wěkwín 17gɔ́ ɔ́, é wɛ nyɔ́ nú nɔví mǐtɔn e nyí Vierge lɛ́ɛ. Mi mɛ e nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ó. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun ɖɔ jló mɛ gěgé ná jló xó mitɔn ɖo égbé sín azǎn gbe. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖɔ mi ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌, è ní bló dɛ̌dɛ̌, ayi mɛtɔn ní ɖo te. È ma zán akwɛ́ wutuwutu ó. Có ɔ́, mi ka ná vɔ́ tunwun ɖɔ jí ɖó ényí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé lɛ́ vɔ́ ɖo fínɛ́ nú mi, bɔ é nɔ zaan ɖé din ɔ́, mi ná mɔ miɖée mɛ ganjí. Nǔ ɖokpó ɖé mi ná tunwun ɔ́, é nɔ sin ɔ́, sin ní ma nɔ zɔn nú mi nú nunu tɔn ó. Mi gosín fínɛ́, mi ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e Balance lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ní tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ gěgé ná dó nǔ élɔ́ afɔ gblégblé afɔ mɛ nú yě, hǔn ayi yětɔn ní ɖo te. Wěkwín e è ka ná zán wɛ wěkwín 22gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí ahɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ nú hɔnkléklé lɛ́ɛ kpowun bo ná ɖɔ nú yě ɖɔ jí ɖó, è ní tunwun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, nǔkíko ɖe, xomɛsin ɖé ɖe ǎ. Amɔ̌ nǔ e ná vɛ́ wǔ kpɛɖé ɔ́ é ɖɔ jí ɖó, è nǎ ba bó ná imposer mɛɖé, è nǎ ba bónú nǔ e è ɖɔ ɔ́ jɛ́n è nǎ bló ɖo xɔsá, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ xomɛsin ɔ́ ná wá ɖo gbadanu ɖo égbé sín azǎngbe. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó, mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn mi ná ɖo nǔkínkɛ́n mɛ wɛ káká bɔ é ná nyí nǔ bó ná vɛ́ nú mi ɖo sɔ́ gúdo. Hǔn mɛɖé ɖo alɔ mitɔn byɔ́ wɛ, mɛɖé ɖo alɔ ná wlí mi wɛ bó ɖo ɖiɖɔ wɛ ɔ́, mi ní ma sɔ́ xo nǔ kpɔ́n ó. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó, ényí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e nyí Scorpion lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó, é ɖo dandan mɛ bɔ è nǎ cí te ɖó yěɖée wú, a cí te ɖó hwɛɖée wú jɛ́n bó má dɔ́ amlɔ ǎ, é ná nyí kpikpa wetɔ́. Bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó, lanmɛ ná ɖo ganjí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ e nyí Scorpion ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó émí ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, xóɖiɖɔ towe, walɔ towe ɔ́, gěgé ná zɔ́n bɔ akwɛ́ ɔ́ ɖě ná lɛ́ vɔ́ jɛ ɖě jí nú we ɖo égbé sín azǎngbe. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 17gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí Sagittaire bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná ɖibla wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Nǔ e có xomɛsin ɔ́ ka ná wá wɛ nyí ɖɔ jí ɖó mɔjɛmɛ ná tíin ɖo akpá we lɛ́ɛ bǐ xwíxwé ǎ. Mɛ ɖě ɔ́ ná ɖo A ɖɔ, mɛ ɖě ɔ́ ná ɖo B ɖɔ wɛ, é nɔ ná zɔ́n xomɛsin mɔ̌kɔtɔn ná wá. É ka nyí ɖɔ jí ɖɔ a ma ɖó asú alo a ma ɖó asi wɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎngbe ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn è hɛn ná nyí mimɔtɔ́ fɛɛ. Có ɔ́, mi ka ná tunwun ɖɔ mi mɛ nyí Sagittaire lɛ́ɛ, ní mi ná sɔ́ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí ɖó égbé din ɔ́, ɖagbe ná tíin mi, bɔ mɛ e akwɛ́ ɖé ɖo nukún mi ɖe, mɛ e promettre akwɛ́ ɖé nú mi ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná kpé wú bó ná sɔ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn nú mi. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète ɔ́ nyí Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn é ɖo go ján dó mɛ wú wɛ, bɔ é ná zɔ́n bɔ è ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có ɔ́, mǐ ná ɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó, ní mǐ ná wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú nɔví mǐtɔn e Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́ jí ɖó, mɛ e ɖo azɔ̌ wa xá mi lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ si suivre rythme tɔn ǎ, ɖó rythme midɛɛ tɔn ɔ́, mi ná ɖu nǔ ǎ, bó ná ɖo azɔ̌ wa wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná vɛ́ wǔ nú mɛ e ɖo azɔ̌ wa xá mi lɛ́ɛ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 10gɔ́ ɔ́. Mǐ sɔ́ nǔ sín fínɛ́, mǐ ná wá nɔví mǐtɔn e nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ gɔ́n, bó ná ɖɔ midɛɛ kpowun ɖɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, gbekplí gbekplí ɖe, nǔkíko ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma a mɔ mɛɖé kpɔ́n axódo, mɛɖé mɔ we kpɔ́n wɛ sɔ́, a nǎ yí wǎn nú mɛ mɔ̌kɔtɔn, é kó nyí nǔɖagbe nú súnnu, é kó ka lɛ́ vɔ́ nyí nǔɖagbe nú nyɔ̌nu ó. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí ɖó ɖagbe jǎwe, ɖagbe jǎwe tawun bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có ɔ́, ényí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e nyí Capricorne lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó, mi kún ná nɔ ɖěbǔ ɖě e nɔ ɖo xomɛ tɔn ɖɔ wɛ, bɔ gbɛ̌ nɔ ɖo xomɛ tɔn ɖɔ wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún ná jɛ jí nú mi ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎngbe ó. Mi wá mɛ e nɔ kɔn sin lɛ́ɛ gɔ́n. Mɛ e nɔ kɔn sin lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ nú yě kpowun ɖɔ jí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, hwɛ mɛ wo ɖó asú alo hwɛ mɛ wo ɖó asi ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖe, nǔkíko ɖe, awǎjijɛ ɖe. Amɔ̌ mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá, xomɛsin si a wá, è ka tɛ́nkpɔ́n bónú mɛ ɖokpó fá tlóló ɔ́, xomɛsin ɔ́ nɔ yi. Có ɔ́, mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó a nǐ nɔ te kpɛɖé, ɖó mɛ énɛ́ asú nú we, mɛ énɛ́ asi nú we ɔ́, é kún wó ɖo alɔ towe jí ó. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ nǔ e a lɛ̌n, nǔ e a sɔ́ ɖó te, nǔ e a sɔ́ ɖó ayixa mɛ ɔ́, gěgé ná tíin bɔ ɖagbe ná tíin ná, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ kpé wú ná mɔ akwɛ́ e ba a ɖe ɔ́. Có a ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ hwɛ mɛ nyí Verseau ɔ́, ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí è nǐ bló dɛ̌dɛ̌, è ma zán akwɛ́ ɔ́ wutuwutu ó, bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ényí azɔ̌ mɛtɔn sín akpáxwé wɛ ɔ́, è nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó è nǐ lɛ́ vɔ́ to nǔ lɛ́ɛ, nǔtito kún hwedó mɛ ɖo azɔ̌ mɛ. È to nǔ mɛtɔn lɛ́ɛ ganjí jɛ́n wɛ ɔ́, è nǎ mɔ ɖɔ jí ɖagbe ná tíin. Wěkwín mi ná zán wɛ wěkwín 15gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí hweví lɛ́ɛ, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó planète e nyí Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo mi dɔn ɖó kpɔ́ wɛ, bɔ asú kpó asi kpó ɔ́, kɔndókpɔ́ ná tíin yě. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná ɖɔ nú ɖɔ planète e nyí Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, planète ɖé wɛ bó ná dó tagba kpɛɖé nú we. Bɔ énɛ́ ɔ́ kún ka ná zɔ́n bɔ nǔ e ɖó nukún a ɖe ɔ́ a nǎ gɔn ma mɔ ó, amɔ̌ ayi towe ní ɖo te tawun, bó ka tunwun ɖɔ jí ɖó planète ɖěvo ɖé nyí Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe kɔn dó nɔví mǐtɔn e nyí Poisson lɛ́ɛ jí wɛ. Có ɔ́, mi ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ n'i ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ nyí Poisson ɔ́, a ní tunwun ɖɔ jí ɖó ɖagbe émítɔn ɔ́, émí ná má xá ɖagbe wegɔ́ émítɔn lɛ́ɛ, é ná nyí nukɔnyiyi nú émí. Wěkwín e mi ka ná zán ɔ́, wěkwín 25gɔ́. Dah Mehou Rabbi Tan, é sín gbe mi sisitɔ́, é ná cɛ nú mi.